Sjun Joel. Joel, capítulo 1. K'ulubetik la slajinbey sit awal ts'unubil. Joel snich'an Petuel, tal ta stojol yu'un Kajwaltik te k'op in to. Mamaletik, sok ta apisilik te yajwalelex te lum k'inale, aybon me awaiyik jk'op. Mamaletik, ¿ay bal bi ora jich awilojik te bit'il awilik ta ora in to? ¿Ay bal awilojik te jich pajal sok te k'alal kuxulik ta k'inal te ame' atatike? Albeya me ya'iy te awal anich'nabik, sok ak'a me yalbey ya'iyik te yal snich'nabik. Jich uuk, ak'a me yalbeyik te mach'atik ya to x-ayinik yu'unike. Spisil lajinotik ta k'ulubetik, ta bay k'alal jil yu'une, tal te yantike, la slajinik ta jk'axel. Kux awo'tanik, ja'ex jyakubeletik, ochanik ta ok'el, j-uch' vinoetik. Melel ya me awich'ik pojbeyel te ya'lel ts'usub awu'unike. Melel te k'ulubetike, pajal sok soldadoetik te bayal yipike. Pajal sbakel yeik sok leónchoj. Pajal skolmiyoik sok me' leónchoj. Ja'ik ju' yu'unik yochintayel te lum k'inal ku'une. La slajinbotikix te jts'usubiltike. La setbotikix te higueraetik ku'untike. Jk'axel la xcho'botikix spat, hasta sakubix jilel sk'abk'ab yu'un. Pajal sok k'anbil ach'ix te ya x-ok' sok te ya slap ch'ixal pak', ta skaj te laj te mach'a kechel ya xnujbin soke. Jichnix yakalik ta ok'el te sacerdoteetik. Melel ta templo, ma'yukix sit trigo tey a, sok ma'yukix vino yu'un smajtan Kajwaltik. Te lum k'inal, jochol jilel. Te lum k'inaletik, yakalik ta mel-o'tan. Jk'axel laj te trigoe. Jk'axel takejix te ts'usubiletike. Sayubenikix te olivoetike. Ja'ex te ya x-a'tejex ta yawil trigo sok ta yawil ts'usubile, ok'anik me yu'un mel-o'tan. Melel ma'yuk swentail k'ot te ts'unubiletik, ma'yuk swentail k'ot te sit trigo, sok ma'yuk swentail k'ot te sit cebada. Takejix te ts'usubile, tojol ch'ay te higueraetike. Takin a jil uuk te granadoetik, te palmaetik, sok te ste'el manzanaetik, sok ta spisil ste'el te k'inaletike. Jich ch'ay te yutsil yo'tan spisil te ants-winiketike. Jichex uuk sacerdoteetik te ya awak' abaik ta abatinel ta skajtijib ta chik'el smajtan Dios, lapaik ch'ixal pak', ok'etaya te templo. Melel ta templo yu'un Dios awu'unik, ma'yukix trigo sok cebada ni vino yu'un smajtan Dios. Tsobaik te lume, koma awe'elik. Tsobaik ta templo yu'un Kajwaltik, ja' te Dios awu'unike. Tsobaik te ancianoetik sok ta spisil te yajwalel lum k'inale. K'oponaik te Kajwaltike. Ay, ya xnoptsajix sk'aalelal te Kajwaltike. Mero xiweltik sba te k'aal in to. Ya me yich'botik tel lajel. Ja' lajel yu'un te mach'a spisil ya xju' yu'une. K'elel jsitik a, la kich'tik pojbeyel te jwe'eltike. Ch'ay te yutsil k'inal la ka'iytik ta templo yu'un te Dios ku'untike. Te ts'unubile, laj ta surkoil. Lajix te trigo, jinix te snaile. Xme'lajan te chambalametike. Tojol ya sle swe'elik te wakaxetike. Ta stsojbol te chijetik ayik ta chamel. Kajwal, ja'at ya jk'oponat. Melel lajix ta chik'el ta k'ajk' k'oem te swamalel te jochol k'inale. Sok lajix ta k'ajk'el te te'etik ta k'inaletike. Yakal to ta aw ta atojol te ja'mal chambalametik, ja' yu'un te tup'ix ya'lel te beja'etike. Lajix ta chik'el ta k'ajk' k'oem te swe'elike. Joel, capítulo 2. Ok'esanaik ok'es ta wits Sión. Ak'a ta na'el ta ch'ul wits yu'un Kajwaltik te ya xtal swokolil. Ak'a jajch'ikuk ta nijkel ta spisil te mach'atik nainemik ta Judá. Melel nopolix sk'aalelal te Kajwaltike. Sk'aalelal te ijk' k'inale, sk'aalelal te tokaletik sok xiweltik sba axinal. Guerra ya yak' k'ulubetik. Jchajp soldadoetik k'oem, mero bayal, sok mero bayal yipik. La spuk sbaik ta ba witsetik, jich bit'il sakil k'inal te ya xchiknaj te k'alal ya sakube. Ma'yuk jich chiknajem ta ilel sok ma'yuk bi ora ya xchiknajix. Ma'yukix pajal sok ya xchiknaj. Pajalik sok k'ajk' te spisil ya slajine. Ya xchik'awan te k'alal ma to xk'ax ae. Sok manchuk me k'axemix a, pero ya to xchik'awan xan a. Te k'alal ma to xjulik ae, mero k'ax t'ujbil te k'inale. Te k'alal ya xbajtike, pajal sok jochol takin k'inal ya xjil yu'unik. Ma'yuk bila kol jilel yu'unik. Jich yilelik te bit'il caballo. Jich ya x-animajik te bit'il mach'atik moemik ta caballo. Te k'alal ya xwilik bael ta witse, jich sk'opik te bit'il sk'op te carretaetik yu'un guerra. Jich xch'itite te bit'il takin ya'benal te ya xtil ta k'ajk'e. Pajal sok jchajp soldadoetik te bayal yip te xcholoj sbaik yu'un guerra. Te mach'atik ya yilik ya xjajch'ik ta nijkel yu'un. Spisil sit yelawik ya xch'ay xch'ich'elik yu'un. Jichik te bit'il winiketik te ma xiwik ta guerra. Ya x-animajik, ya xmoik ta ts'ajketik, ya xbajtik ta animal. Mero toj nax ya xbeenik bael. Ma ba stenten sba ya xbeenik. Ta jujukojt ya xbeen ta sbeik. Scholoj sbaik ya xwilik bael ta yolil ya'tejibalul t'imalte'etik. Jun ayik, ma ba ya sjin sbaik. Ya yochintay te lume, ya x-animajik ta sba ts'ajketik, ya xmoik ta ba nanatik, ya x-ochik ta ventana jichuk elek'etik. Te lum k'inal ya stij sba ta stojolik, te ch'ulchan ya syuk' sba yu'unik, te k'aal, te u ya xch'ay xojobil, te ek'etik ya x-ijk'ub yu'unik. Te Kajwaltik neel yak'oj sba ta stojol te soldadoetik k'oem yu'une. Ya yak' chiknajuk yaw ta mero tulan. Mero bayal te soldadoetik k'oeme. Ma x-ajtaba te mach'atik ya xch'uunbey smandale. Mero muk' sok mero xiweltik sba te sk'aalelal te Kajwaltike. Ma'yuk mach'a ya xkujch yu'un. Xk'uxul yo'tan Kajwaltik. Ya yal te Kajwaltik: Pero yo'tik in to, sujtanik tel ta jtojol. Sujtanik ta jtojol ta spisil awo'tanik. Koma awe'elik, awunanik, ok'etaya abaik, xi' te Kajwaltike. Sujtanik tel ta stojol te awajwalik te Dios awu'unike. Jatsaik jichuk pak' te awo'tanike. Ma ja'uk xajatsik te ak'u'ike. Melel te Kajwaltike sts'ujetotik ta yo'tan. Ya sna' yo'bolil jbajtik. Ay perdón ta yo'tan stukel. Mero k'uxotik ta yo'tan. Spisil ora ya xju' yu'un te ya slajinbey sk'oplal te castigoe. Ma wan ya yak'beyex castigo. Ya wan stikunbeyex bendición. Sit trigo sok vino yu'un smajtan te awajwalik te Dios awu'unike. Ok'esanaik ok'es ta wits Sión. Tsobaik te yajwal lum. Koma awe'elik. Tsobaik te lum yu'un Dios. Ch'ultesaik. Tsobaik te mamaletik sok te alaletik, hasta te alaletik te ya to xchu'unike. Sok te mach'a nujbinelik to, ak'a lok'ikuk tel ta na yu'un nujbinel. Ak'a ok'ikuk te sacerdoteetik, ja' te abatetik yu'un te Kajwaltike. Jich ak'a yalik ta yolil te yochibal ch'ul awilal sok te skajtijib ta chik'el majtanile. Kajwal, pasbeya perdón te lum awu'une. Ma xawak' te ay mach'a ya xlabanot yu'un te mach'atik ay awu'une. Ma xawak' te ya x-uninot yu'un yantik nación. Sok te jich ya yalik te mach'atik ma ba xch'uunejate: ¿Banti ay te Dios yu'unike?, xiik me. Xiuk me sk'op te sacerdoteetike. Te Kajwaltik jich la yak' ta ilel xk'uxul yo'tan ta stojol te lum yu'une. La sna'bey yo'bolil sba te lum yu'une. Jich la yal: Ya me jtikunbeyex trigo, vino sok aceite. Ja' to teme noj ach'ujtike. Ma'yukix bi ora ya kak' slabanex te mach'atik ma ba xch'uunejone. Ya me jlok'esbeyex ta atojolik te k'ulubetik ya xtalik ta norte. Ya me kak' bael ta jochol takin k'inal. Ya me kak'bey sjik' ja' ta mar Muerto te j'il k'inal yu'un ta naile. Ya me kak'bey sjik' ja' ta mar Mediterráneo te j'il k'inal yu'un ta spate. Tey me ya xk'a' sbak'etalik. Tey me ya xtuub a. Muk' me te bitik ya jpase, xi'. Binuk nax me awo'tanik, lum k'inal. Ma me xiwat. Melel te Kajwaltik ay bitik muk' ya spas. Ma me xiwex, ja'ex ja'mal chanbalametik. Melel ya me xyaxubikix xan te akiltike. Ya me xcha'yak' xan sit te te'etike. Ay me bayal higueraetik sok ts'usubetik. Binuk nax me awo'tanik, ja'ex te nainemex ta Sión. Binuk nax me awo'tanik ta stojol te Kajwaltik Diose. Ja' stukel la yak'beyexix tel yorail te ja'ale. Ja' te ja'al te ya xtal ta yorail invierno sok ta yorail primavera. Mero jich nix te bit'il la spasbeyex ta neelal toe. Ya me xlok' lek sit atrigoik. Bayal me ya x-esmaj te aceite awu'unik. Sok tsobol me ya x-esmaj te vino awu'unike. Ya yal te Kajwaltik: Jo'on me ya jeltabeyex te ja'wiletik te ch'ay awu'unik te ja'exe. Te ch'ay ta swenta k'ulubetik. Te lajinwanej soldadoetik k'oem ku'un te la jtikunbeyex ta atojolike. Te ja'exe ya me xwe'ex ta lek, ja' to teme noj ach'ujtike. Jich me ya awalbonik yutsil jk'oplal jo'on te ajwalilon te Dioson awu'unike. Melel te jo'on ay bayal chajp a'teliletik muk'ik la jpas ta awentaik. Ma me ayukix bi ora ya xtaot yu'un k'exlal te lum ku'une. Ja'ex Israeletik, ya me sk'an ya ana'ik te joinejex jo'on te ajwalilon. Te jo'on Dioson awu'unik, te ma'yuk mach'a yan ay awu'unik. Ma'yukix bi ora ya xtaot yu'un k'exlal te lum ku'une, xi'. Ya xtal Espíritu yu'un Dios. Jich ya yal te Kajwaltik: K'alal ya xk'ax ta spisil te bitik la kale, spisil te ants winiketik, ya me jmalbey ta stojolik te Espíritu ku'une. Te akerem-nich'nabik, te awantsil-nich'nabik, ay me bi ya yalik ta jwenta. Te mamaletik, ay me bila ya swaychinik. Te keremetik, ay me bitik ya x-ak'bot yilik ya ya'iyik. Sok nix ta stojolik te abatetik te ants winiketike, ya me jmalbey ta stojolik te Espíritu ku'un te k'alal ya xk'ot sk'aalelale. Ya me kak' chiknajuk jchajp a'teliletik ta ch'ulchan sok ta lum k'inal te muk' sk'oplale. Ch'ich', k'ajk' sok pimil ch'ail ta lum k'inal. Ya me x-ijk'ub te k'aale, te u jich me ya xk'ot yilel te bit'il ch'ich'. Ja' me te k'alal ma to xk'ot sk'aalelal a te Kajwaltike. Ja' te sk'aalelal te mero muk' sk'oplale. Ja' te sk'aalelal te mero xiweltik sbae, xi te Kajwaltike. Spisil te mach'atik ya yalbe wokol te Kajwaltik ya me xkol stukelik. Ta wits Sión, ta Jerusalén, te ya xjul a te kolele, jichnix te bit'il yaloj te Kajwaltike. Te mach'atik stsajoj stukel, kuxulik me ya xjil stukelik. Joel capítulo 3. Xchajbanel yu'un Kajwaltik ta stojol nacionetik. Jich ya yal te Kajwaltik: K'alal ya xk'ot yorail, ya me kak' te ya staik yutsilal te Judá sok te Jerusalén. Ya jtsob spisil te nacionetik. Ya me kik' bael ta stenlej xatal k'inal yu'un Josafat. Tey me ya xk'o kak'bey stojik a te bila la spasbeyik te lum Israel ku'une. Melel la spukbonik bael ta swolol balumilal te israeletik, sok la spukbey sbaik te jlum jk'inale. La spukbey sbaik te lum ku'une. La spasbeyik snumeroil ta na'el te mach'a ya xk'ot ta swenta. La xchonik te alal keremetik sok te alal ach'ixetike. Te stojol la slajinik ta vino, la slajinik ta swenta jmulawil antsetik. ¿Bi ya ak'anik ta jtojol, Tiro, Sidón, sok Filistea? ¿Ya bal asujt'esbonik spakol? ¿Ay bal bila ya ak'anbonik stojol? Nopol ya kak'beyex te bila ja'ex nix lebil awu'unike. Ja'ex la awelk'anbonik te plata sok te oro ku'un. La awich'bonik bael te k'ulejalil ku'une. K'o awak'ik ta temploetik yu'un awajkananik. La awik'ik bael ta k'ubul te yajwal Judá, sok la awik'ik bael te mach'atik nainemik ta Jerusalén. La achonik ta mosoinel yu'un griegoetik. Pero jo'on me ya kik' lok'el tel te banti la achonik baele. Te ja'exe, ya me kak'beyex awokolik uuk. Jichnix me te bit'il k'ax yu'unik te mach'atik la awak'beyik swokolike. Ya me jchombey judíoetik te akerem-nich'nabik sok te awantsil-nich'nabik. Swenta yu'un ya xchombeyik bael sabeo winiketik te k'ubul slumalike. Jo'on Ajwalilon, yakon ta yalel, xi te Kajwaltike. Albeyaik te nacionetik. Albeyaik ta jamal te ya xjajchix te ch'ul guerra. Ik'aik tel te mach'atik ma xiwike. Ak'a taluk. Ak'a ju'uk yu'unik te guerrae. Ak'a spasik ta puñal te yasadonik. Te hoz, ak'a spasik ta lanza. Jo'on mero bayal kip, xiuk me te mach'a mayuk yipe. Ta apisilik, ja'ex nacionetik, te patxujk ayexe, suja abaik ta ora, la'ik, la' tsoba abaik. Manchuk me ja'uk te mach'a lamal yo'tane, ya xk'atp'uj ta jguerrawinik. Ak'a me stij sbaik te nacionetik. Ak'a ochukuk bael ta stenlej xatal k'inal yu'un Josafat. Tey me ya yaiy chajbanwanej a te Kajwaltike. Ya me xchajban ta spisil te nacionetik te patxujk ayike. Melel mero jk'axel amen yo'tanik. Set'aik jichuk yijuben trigo. La staix yorail te k'ajoje. Tenaik jichuk ts'usubetik. Melel chapalix yu'un ya yich' pasel te vino k'oeme. Mero bayalix mach'atik ayik ta stenlej xatal k'inal yu'un chajbanel. Melel nopolix yorail te sk'aalelal te Kajwaltike. Ya me x-ijk'ub k'aal. Ya me x-ijk'ub u. Ya me xtup' xojobil te ek'etike. Te Kajwaltik ya yak' ta a'yel sk'op. Jich me sk'op te bit'il ya xt'om chawuk. Ya me xk'opoj tel k'alal ta wits Sión, ta Jerusalén. Ya me stij sba te ch'ulchan, sok ya me stij sba te lum k'inale. Pero te Kajwaltik, ja' me anjibal jkoltawanej yu'un israeletik, melel ja'ik te lum yu'un stukele. Ya me xtal yutsilal Judá. Jich ya yal te Kajwaltik: Te ja'ex, ya me ana'ik te Ajwalilon te Dioson awu'unike. Nainemon ta Sión, ja' te ch'ul wits ku'une. Te Jerusalén, ch'ul lum ya xk'ot. Ma me ayukix bi ora ya x-u'uninotix yu'un jyanlumetik. Te k'alal ya xk'ot sk'aalelal, te vino sok te leche, ya me x-okin k'oem ta tseletik sok ta witstikil. Te beja'etik yu'un Judá, ya me yich' bael bayal ja'. Ta templo ku'un, ya xchiknaj slok'ib ja', te ya yajch'es te stenlej xatal k'inal yu'un Sitim. Te Egipto, jk'axel me jinem ya xjil. Te Edom, ya me yich' k'atp'unel ta jochol takin k'inal. Melel la yak'beyik guerra te yajwal Judá. Ta slum sk'inal, la smalbeyik xch'ich'el te mach'atik mayuk bila amen snopoj ta yo'tanike. Jo'on me ya jsujt'esbey spakol te bit'il la yich'ik milele. Ma ba ya jpasbey perdón te mach'a la ya'iyik milawe. Pero te Judá sok Jerusalén, spisil me ora ay yajwal stukelik. Te jo'on Ajwalilon, ya me xnainon ta wits Sión, xi te Kajwaltike.